Welcome back to my channel. Hello family members, welcome back to my channel. Kiman jon previous video khan ke like kurise, share kurise, comment kurise, subscribe kurise, sab opor te khushi pa janai di ase. Apni khan la jivan kam opor te Isor pra asis kuribi. Aji pra shuru kuri kena ami khan dhan aro etu cucumber, pumpkin, etu bijon khan sab lagabole ase. Etu shifting cultivation te ahi na ase. Sai thakibi, ekta ekta moi update kuribo. Man aji to kam kuribole ase. Excited ase na nai? Kina lagi ase? Ekdam excited. Chalo, bhal bhal kuribo dei. Etiya kheti ghor dekhai dibo. Etu ase man la kheti ghor to. Aji yate bhat banabo, cha gorom kuribo, ena yate bi rest bi kuribo. Bhat khan bi yate khabole ase dei. Yate aji to mota chukra khan bishi thakibo. Sathi pra jui jolai loise de. Etiya to yate pika cha gorom kuribo. Pika cha ek sip tana pichete kam te jai jabole ase. Etu to kheti ghor aro machang osor te bonai. Bhat khan khai dibo aro ki ki kam kura la waste khan to sab to etu bhitor te gosai di. To apni khan next time moikhan phale visit kurise koile ena paile to yate morom pra phelai dibi de koina waste khan etu koi di ase. Etia ami khan hatiyar ready kuri ase de aji. Bhal ase, bhal ase. Hatiyar sab ase. Apni khan confuse na khabole karne koi ase. Aji to dhan bi lagabo, bijon khan lagabo kua to kinka joldi olaise na koina bhabna nokuribi. Etu to advance laga ase. Apni khan la kotha te kina koi, apni khan please pra comment kuribi. Etu Mon kotha ke to khan koi de etu ke. Etu bi lagabo. Etu to sab manu pra jane, kuchu ase. Etu sal notun kheti ke lagabole ase de. Etu to moikhan la kotha ke to yam koi, sticky rice ase de. Etu dhalibole ase. Etiya dhan olai ase ama pra. Etu to etiya kheti te tai pra ena phelabole ase. Phela pichete ami khan pharua pra mari na kam kuribo. Dekhai dibo etiya. Etu dhan phelai ase de ama pra. Hoching bi bishi bhal kuri ase de. Aya, kam kura para khan ase de yate. Ami to taikhan la piche kura na pare de. Bishi dukh pai ase ami to. Bishi pare kam kura yate la. Chukra khan to. Jodi apni khan hajira lobole mon jai koile to, moi ke comment kuribi. Ajikali to dhan laga la season ase. Hiya, hoya. Hiya, hayo. Hiya, kayo. Hiyo, hiya. Hiyo, kaya. Oh, hiyo. Olo, hiya. Olo, hiyo. Hayo, hiyo. Oh, hiyo. Wako, hiyo. Hiyo, hiya. Hiya, olo. Oh, hiyo. Olo, hiyo. Hiya, hiya. Oh, hiyo. Oh, hiya. Olo, hiya. Hiya, hoye. Hiya, hoye. Oya, heya. Oh, heya. Oh, heyo. Heya, hiyo. Oh, heyo. Heya, hiya. Oh, heya. Heye, heyo. Oh, heyo. Aya, hiyo. Komor tera hoise, kam to howa nai. Pharua dhuri dhuri hat bishi bekhai. Ami khan nichor te shuru kura ase de. Aste, aste, aste ahi na yate, etiya toh ending. Etu ase. Khatam hoi ase, etiya toh khatam hoi ase. Ending part. Etu dekhi ase na? Etu toh palm tree ase de. Etu khuri thaka toh. Duibar wala loi jai ase, khotom hobole ase de. Etia toh utu jaga te khotom hobo. Etu jaga te toh duibar wala loi jai ase. Sabi. Aya, bishi bhal para kuri ase de. Etiya toh bhat khabole ase ami khan, sabi. Ai, ai, ai. Chalo, etiya toh din laga bhat khai lobo de. Sabi, enaka special ase. Ami la sathi duijon bi yate bohi ase de. Chalo, ami khan khai lobo de. Awi, pika cha tita hoa to. Etiya toh ami khan toh ghor te wapas jai ase. Aji kam kura toh ekdum bhal lagise. Sunlight bi thaka nai. Aro ena seeds khan lagai dise. Etu kheti ke toh bhal para olabole karne ami khan sob prarthana te ekjon ekjon ke yad kurina thakibo. Aro ajikali toh dhan laga laga season ase. Toh ami kheti jai ase koile update kuri thakibo. Aro next video te moikhan log kuribo de koina sob manu family members khan bhal thakibo de koina etu bi janai di ase. Chalo, see you in the next video.